Vinaka. E da vakavinavinaka kina vei ira na marama tina, vei kemuni taucoko sara na na. Vinaka. So beka se qai viavia na tiko mai. Keitou vakabula tale tu ga ni vei kemuni na viavia na tiko mai. Yaco na gauna mo ni na na vinaka sara. Ena dela ni gauna ni ko ni sa na kina. Ia, dina. Dredre ga mo cegu, na gauna qai lisivi kemuni tale mai na veitokoni vinaka ni Punjas Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ni bula vinaka tale na veiwekani ni a veitomani voli toka mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Donu vinaka. Na vuku ni ka na dau namaki tu. Io. Na Dredre ga mo cegu na veitokoni vinaka i Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Qiliqili ca toka na colo. Sa tekivu me sa votu na pulu ni tobu. Pulu? Na pulu. Io, na dau tukuna toka mai na tula na pulu, e? Io. Ia, dau tale kena tukutuku na tobu. Io. Ni na pulu ni qito polo. Ni ra qito raka. Io, na sa tekivu vura na pulu ni qito polo, io, ena Perth Sevens. Io, na Perth Sevens. Right. O Viti. Sa raica ke PPP. Pulu, polo, Perth. Rau tobu vata na matatimi ni Viti, na matatimi ni Argentina. Io. Spain, bai lesu tale mai ratou na wekana mai na ceva ki Afrika. Alright. Eratou nona me tou mai tobu vata. Timi jabeni. Ena Perth Seven. Ena sotasota ni Perth Seven. Right. Ratou bai tobu vata lo Afrika. Io. O Spain. Right. Vata kei na matatimi ni Argentina. Go Fiji go. Na vakanuinui tu qo. Sorry. E cava se cava. Viti tu ga. Ke tukuni mada ga me tu muria, tu taubale na dela ni wai ni culacula. Io. E tu na kukuni tu vakabauta. Io. Ni na wini o Viti e rawa. Rawa ni tu taubale wai ni culacula. Taubale mada iko na dela ni cula. Ia, na siga ni mataka na tekivutaki tiko kina na nodrau na sota tiko na Fijiana. Right. Eratou na sota ena veimama ni rua. Io, yakavi. Na matatimi ni USA na yakavi. Right. New Zealand, io, eratou na sota tale kina na matatimi ni Fijiana, ni vo e 2 na miniti me laki 6 na kaloko. Io. Katolu eratou qito vakatobu kei na matatimi ni Japani. Right. Io. Japan, Japani. Ni a vo e 8 na miniti, io, me laki 9 na kaloko. Fijiana ya. Fijiana ya. Io. Eratou na matatimi ni turaga. Right, mai. Io, eratou sota tiko na veimama ni va ena yakavi. Io. Viti kei Argentina. Right. Ya na matai ni qito vakatobu. Io. Karua ni qito vakatobu kei na matatimi ni Spain. Right. Qo ni a vo e 24 na miniti me laki 8 na kaloko. Qori. Kei na matatimi, iotioti ni qito vakatobu kei, io, na matatimi ni South Africa. Sa dina. Ni laki vo e 8 na miniti me 9 na kaloko ena bogi. Donu vakavinaka. Vakanuinui vinaka tale mai. Kece na siga ni mataka. Timi ni Viti vei kemuni na nodratou vuvale taucoko sara. Vei kemuni. A cava lamotaka tiko? Alright, sa yakavi ga. Ia sa yakavi, keda dau lamo na mataka lailai. Alright, au tala dau lamo vakarua dua na siga. Keva, dau keva ni vale o la. Reka tu ko na wali voli tiko kaleda. Ya, o, kaleda. Ia, cava ni ivolavula. O, turaga kei na marama. Io. Makete levu i Suva. Right. Au sa cavuta tu yani na vakavinavinaka vei kemuni. Right. Era veibataka tale. Right. Se vo na ka qori se sa oti. Se vo na ka qori se sa oti. Kila. Io. Ni ratou sa olo na gauna qo, sa na gauna sa lai oti na rababeni. Right. Rababeni qo me olo kina ivolavula. Wa ni tarausese. Wa ni tarausese me cavuti. Sa tukuna me vei ratou, dou lako me vakatotolo na ka qori. Io, io. Sa matu qori, sa ra veibataka tale na ivolavula. Dina sara. Vakavinaka tiko yani. Right. Na gauna qo, na makete levu tale ga i Suva. Io. Au sa qai lai raica saka vei ira ni sa vakaraitaka na makete levu i Suva. Io. Ni sa voleka na Valentine's Day. Na gauna e volitaki kina na senikau sa damudamu wale ga. Right. Vakatabui tale me dua tale na roka ni senikau e volitaki kina. Io. Senikau roka damudamu. Sa, mai. Sa tu vata qori me baleti daulomani era Valentine's Day. Dua sara na ivutu senikau mai vei iratou mai vua na makete. Na Sinu-i-wasa. Sinu-i-wasa na waqa. Ia, kevaka mo qai solia vei marama mataqali mai vua na waqa levu na Sinu-i-wasa, me lai kele i vei? Ia, na veisenikau totoka. Ia, mai. Sa kuvuraka tu mai na kedra iboi. Right. E ubia vakadua na iboi totoka ni voli. Dina sara. Era tu kina na boi ni senikau totoka. Io. Qai vata ni roka damudamu totoka nodra lipstick. Era volitaki kaleda, volitaki kaleda. Volitaki senikau tiko. Ena makete levu i Suva. Io. Totoka tiko na kedra rairai. Right. Era rokataka tale ga na isulu, dua na isulu iko mo rokataka. Io. Me me basika toka mai kina ituvatuva. Io. Se me lasika tiko mai kina roka damudamu. Dina sara, dina sara. Sa totoka mai oti. Sa, e, wi. Kana mai tuvatuva me baleti. Oya, wi, tinai Rusi, na Valentine's Day na veisiga. Veisiga? Veisiga. Sa dina. Every day is Valentine's Day. Kakua ni o treat-taki na nomu daulomani ga ena Valentine's Day. Romantic ya. Na siga e biuta tu mai o vuravura. Right. Me rawa ni da vakananuma tu kina e dua na Valentine's Day. My Valentine's Day is every day. Totoka. Whether I cook rourou, alright, or dal, or gunuti, that's my Valentine's present. Oti ko na lita rogi tinai Faustina. E, alright. O, e, kedaru tale ga, e, tinai Rusi vaka, kedaru sa balavu na nodaru vakawati. Kila na Valentine's Day, ganiti ira na se qai vakawati vou. Io. Na cava na nomu ituvatuva na Valentine's Day? Ni o se qai veidomoni, ala mo dede vaka. Sa koya ga. E sega ni dua na solitara. Ni kele i Jelim dua na waqa, na kele i Jelim dua na waqa, Sinu-i-wasa lai lave mai walu ki ko tina. Sega, io, qori sa dua, dua qori na iloloma. Io. I vei na vanua nanuma tu iko. Io. Ena gaunisala iko na rairai vamenimenitaki o iko. Right. Kila ko ga qo. Kevin. Io, dua na qase mai na koro. Io. Qase keirau taura ni Father's Day veisiga. Io. Era tala ga na marama tini sa rawa ni Mother's Day veisiga. Sega, iko vaka mo. E, dua tani na Father, dua tani na Mother, qo na Valentine. Io. E, qo na Valentine's every day. Io. Io, vei iko, yaga me na duidui. Wara, e veisiga tala. Baleta iko se qai veidomoni vou. Iko vaka mo qai bulumakau domodali vou tiko. E vaka o yau, keitou vaka bela mai vale. Io. Na gauna e sucu mai kina dua na bulumakau. Io. Luve ni bulumakau, ni na oti vaqo e tolu na macawa, me se bera ni cici sara vakasiviti, mo na saga mo na vesuka rawa me vakadali. Sa dina. Iko vaka ni sa vesuka, no sa vesuka. Na mas, o kemudrou na vidre, ko na. Io, io. Iko vaka mo va tiko ya. Io. Mo domodali vou tiko na bulumakau. Io, mo dali sara saga. Io, iko mo dali o cimi kidre. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Sa laki yakavi na vanua ni siga Vakaraubuka, na, right, ikaono ni siga ni vula o February, yeah, ena dodonu maka mai. Right. Na nona sa tekivu me vakaroro sobu. Io. Na waqavuka levu na Boeing 747-400. Dodonu maka mai. Vakadromusiga Airways, right, me vaka ni da raica toka. Io. Na ni sa votu mai tuba. Io. Na Lomasarena na kavetani. Ikeri. Sa marautaka ni sa vakarau tau sobu. Donu vinaka. Ena rara ni waqavuka na 231, right, Waimanu Road, e Suva. Qo na oti ko i vei? Na waqavuka qo, o koya e lekaleka dodonu na nona vuka. E. Tolu. E. Ono. Tolu vitu. Tolu ono, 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 sa vasobu. Qai vitu sa kele. Qori vaka na dua na koro ni rakavi, e? Io. Ka ni vaka ni tolu. Vaka bek. Tolu. Io. Io. Vitu. Io. Io, mi qo, qo virutaka sika na polo. Io. Oe, qai nanuma tale saka na rua. Mo koya qai vata ga qo na tolu. Vatubutubu ga na tolu, io, va. Qai lima, ono sa siro sobu tale, vitu sa kele. Sa dina. Oti qo. Oya, au na oti qo. Io, i vei? Au na veiqaravi ira na lewe ni vanua. Sa dina. Io. E. Ko qo e tara saka rua na waqa ni vola. Taxi driver. Sega ni mai na waqa ni vola. Kila na ka, dua na ka vinaka na sasaga. Io. Au sasagataka na noqu laiseni. Sa tukuna na noqu laiseni. Qo na mateni taxi driver, mateni taxi. E, io, warai ni vakaisala. Chat on. Sega, au dau lai vakila noqu. Okay. E. Lai, au draiva tiko dua na turaga vou, sa na vabula tiko yani vei Dines. E. A, bula vinaka. Bara reveli. Sega. Sa varogo tiko mai qo mai na dua. Tiko mai, sa, sa. Qo na Dines. Qo na Dines. Tiko, tiko. I'll call Gary Sumail. Dines, bula vinaka, barka boss. Dou vakarorogo tale toka na Viti FM. Ora na. Gole qo na lai solia vua noqu motoka. O koya me kauta na nodratou soqo caka mai Rakiraki. Au mo na cici vaka tu na nona taxi na weekend qo. Mo cici vaka tu mai qo sa qiri mo koya ni sa lutu mai Takaloli na waki. E, na taxi tale ga e lutu. E, bale, na motoka sara, io. Io. Ko iko na motoka na, okay, io. Io. Qo sa 6702 ke qo. Io. Qo Takaloli. Na gona, gona tale ga ya na qo tukuna na Bokolo Creek. Gona taxi sa visa tu na. Ka ga didiki na ko tu sa toka na mona lutu, e. Io. Na ka ga ke ko to pulo kiro ke mona, io, ni wala sta lutu ke dula di tu. Ora. Na ke sa ni sa na banga ni ko na masa kabu. Io. Gona na field kabu si. Bai na ra sa, e, patrol mo to. Sega, sega da dolo mana na lori. Io. O kata na lori ke don dreva taka ni nomu. Io. Au sa teka dreva taka na masa oti. Wala ke mo kata nomu lori qori me nomu Valentine's Day. Io, au na. Dinesh? Au na, au na maroroi vei. Na ka kece, na noqu talevoni mada ga. Au okati koya me noqu Valentine. Io, ora ke sa na noqu mata ililo mada ga. E, au okata me noqu Valentine. Ora o taxi. Io. Sa noqu Valentine's Day o taxi. Io, na motoka? Io. Io. Motoka volai ko taxi. Ko volai ko na. Io, ko ni na ka. Ora na. O, ko ni na gole tu ko ro ko na mas tu ga varo tu bai na Viti FM na vei gona tu coko. Mabula tiko yani vei Dines, vata ki aunty. Ratou sema toka mai Nadawa. E, na vei e ka vei taucoko sara. E, yaco vakacava nomudou veikilai? O keitou neighbor. Oi, sa dina. Qai taroga, bale, ko sa tiko na, ko sa draiva, ko sa rau draiva na taxi, ko tukuna. Au na laiseni taxi. Iko tiko i Kuka, ko tiko. Bale, bale. Na tavale. Kila na, tu na wekada tu gona, bale. Eh, bale. Ni keitou dau gunu, gunu. Tukuna, o, tala, au draiva taxi. Au dau draiva taxi tu mai Korovu. Tu na ko sa rau ni part time mai. Na ka kece, au dusi ni cava ka mo sini kauaitaka tu mo vaqara na ilavo. Qori. Dua na ka bibi mo dau vaqara. Ni o dau raica e dua e tataro, qai dua na motoka e liu tiko mo sini kele, dua na ka na mo sini e lugu. Ka dina. E, au dau diva me lala tu na motoka mo kele, me usa. Vave mo luvata ga mai na number plate, me tani sala, vakasobara vana, okay. Sega, e tabu qori, Tubuna. Mo kerevi koya. E, de ko kota na Vakalawa, io. Vakalawa na ratou varogo tiko na ratou ni veiqaravi ena vanua mamaca. E, vakatabu qori, iko mo na muria na kena gaunisala. Oi. Ko varogo ni stika se sega. Io. Ora, io, na nomu dara ni ra vaya, kevaka e dua tale nomu lori e Iko na lako vana LTA. Ka kece, gole tale vana LTA. Io, ko, rogoca nomu vakamacala. Io. Rogoca. Na nomu vakamacala qori, qai biuta ga ena bitu, ratou kece sara ni bokasi. Bokasi. Ya, ga ni jiro tu. Na lawa ni keirau veitalanoa tiko qo, na lawa e vauci keda taucoko na lewe i Viti. Io, vavei. Io, mai. E dua tale mai nomu lori vou. Qo na vosa, na vosa tiko na ioqo. Right. Dua mai nomu lori vou. Ko kavi tiko vana taxi. Io. Sa kamaka. O, ori kila na draiva, ori kila, e. Io. Na lawa ni lori. La, e, taxi makawa. Io, taxi makawa. Io. Io, qai tara ga qo na yakavi qo, luvata ga na number plate. Io. Luvata na isala. Io. O dobara ke rawa. Ori rawa. Baleta. Ko dra mo dra na gole vana LTA. Oi. Vakaivola kece na ka kece. Sa dina. Model of the car. E so era vakarorogo tiko qo. Io. Era dau cakava vuni tiko na ka ya. Io, sega, sega. E, vakaturi vei ira ni vakatabui. E tabu. Na ka era cakava. E, vakatabui. Au kila ni iko dau cakava sara tiko ga o iko. Vakaisala tale ga. Donu vaka number plate. Right. O mo qo tara na ilavo. Io. Vei ira lewe ni vanua era views tiko ya. Donu vakavinaka. E, ka ko na views butako. Donu vakavinaka. Oi. Ora ni vinaka tani vei kemuni ka sara na draiva ni taxi. O ratou na 679, Mahala Transport and Tours mai Caubati. Vakanuinui vinaka tale yani vei marama control vei Rosi. O Rosi, o na qai dua na kedrau italanoa, dua na gone lekaleka qo, vata kei nona ratu turaga mai Naimasimasi. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesu vei kemuni tale mai ena veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ai, otioti ni wasewase, i makamaka, i qimaqima, i devudevu, i korakora. Qori. Ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu sa vakaroro sobu sara tu ga ena airport na Boeing 747-400, Vakadromusiga Airways. Ena yakavi vinaka nikua, se bera ni kele, se bera ni dodonu me boko na ijini. Io. Se vivi tiki. Io, se macawa. Vuku toka me cake a soli tu vaka na sikinala. Cava qori? Vuku toka me kere ni ijini. Na kena vakavinaka tu, sa vaka mai na kai ke. Loma ni lori, taxi, bus, na vini drama ita na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na sema voli mai, kere kena digitaki tiko na Viti FM. Ena yakavi vinaka. Na vakabula tiko ni vei aratou na Mahala ka Transport and Tours 679. Control tiko na dua na marama ni Dawasamu. Qori. O Rosi, o Rosi. Qai vaka, au tu talanoataka vakasoma na vata kei nona ratu turaga mai Naimasimasi. Dou bula vinaka na noqu kabani mai Naimasimasi. Vakabula tiko yani vei Jone, draiva ni JS. Bula Jone. Vinaka vakalevu sara na sema voli tu mai ena yakavi vinaka nikua. Nanoa. A qaravi kina mai neitou base mai Caubati. Na kena veisautaki na kapa ni loma ni. Io. Na taxi? Na taxi yakavi bogi. Oi, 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 oi. Io. Yakavi qori. Yakavi. Na, au cakacaka tiko. O ratou mai tamo tiko mai, veisautaki na carpet ena loma ni, ena loma ni vale. Qai veisau carpet tiko o Rosi, marama ni Dawasamu. Qai sega ni dua rau caka carpet vata tiko, sa qai gole na nona ratu turaga. Io. O, leka levu. Io, na turaga qo, qai turaga, koya turaga sega sara tiko ni vinaka, o turaga ni Naimasimasi. Tiko vinaka sara ga na kena vakatagedegede, dua na icake na lawaki. Junior. Sa qai vosa vakarokoroko toka koya vei Rosi. Rokoroko vaka na, io, ni cuva toka vaqo e liu o Rosi me mesataka tiko na ka. O koya e tevuka toka yani muri na carpet. Ni lia cava sara ga na gauna, o noqu kabani qo mai Naimasimasi, ni qai tara na kete i nona ramarama. Au be. Au qo na cava tara kina na kete i nona ramarama. Qori na nomu ramarama. A vei keda qai kala. Au sa vaqo, isa kerekere vei kemudou vugolei. Vei kemudou na wekaqu me vugolei. Dou nanuma nomudou veiwekani. Qori. Dou nanuma vei kemudou mai Dawasamu, dou nanuma nomudou ramarama. Tukuna o koya vei au. O Jone. Na bisinisi, bisinisi. Veivosaki ni bisinisi dou tani. Au vaqo, i kava ni Jone. Ni se bera mai na bisinisi. Na veiwekani sa davo. It's in the blood. Eh? na veiwekani. It's in the blood. E sa tu rau tu. Rokova na nomu veiwekani. O qarauna, de na qai lakolako. O na vakacalakataki nomu ka, nomu ramarama. Kua, tabu. E tarava na kete ramarama. Io, vaka me vasakasaka, vasakasaka na kete nona ramarama. Qori, vaka ga dou volai tu, eh? Qori, qori. Tale mai Wailevu. Au vani na kete. Au vani. Au vaqo, qo sa na qai tukuni kina. Ko na meke ko dau tukuna o Mike, ni ratou dau lagata Wailevu na wekaqu mai Tokatoka. E dua na ka e sa tiko e lomana. Ia na veiwekani, e na veiwekani, tu na veiwekani qori, na veiwekani qori, na qori veiwekani dredre sa. Io, bibi. Keitou gunu yaqona vata tale tiko mai Rakavi, i Ba, vata dua tale na veiwekani qori. Mai. O Vuka Dines. Nei, o Wainibuka, e? Io, io. Keitou gunu yaqona vata tiko. Io, qai dua na cau iri ni bilo ya, qai qito ra ko na gone ni Lau. Mo tiko mo ramarama. Io. Na bilo mo tiko qai solia tale ko vei ra turaga. Oi. Kila na cava, lavi sa tu lava qo ra turaga, qai tukuni. Na bilo ga qori gunu kina o ramarama. E lutu vakasauri na bilo ya. Oi. Io. Gunu tevoro. A? Gunu tevoro. Gunu carpet. A? Gunu carpet. Io, tevoro tiko ra. Orai. Io. Tevoro tu ka vei vanua kece, Mika. Io, se ga u kaya. Io. Na kakua ni dou soro ka bale vaka na nomudou vaqori. Me sa add-taki ira vaka na nomudou motto, se nomudou slogan. Io. Sova sova yaqona. Ora da kana kana veiwekani. Io. Ni qai kaila vaka ino dua na turaga mataqali ya. Na bilo yaqona qo ni kina ramarama, qai lutu na bilo. Eda kila kina na kaukaua ni veiwekani. Na yaqona. Qai lutu vei? Ha? Lutu vei? Lutu vaqo, qai lutu vaqo, qai vaqo, qai vaqo, qai vaqo, qai vaqo. Na bilo tau na yaqona i tuba. Suju. Io, ena kaukaua ni veiwekani qori ya. Io, na bibi. Qori sa roli ki, io, qori sa, o rau sa tevu carpet tiko vaqo o Rosi. Vei, vei, vei. O tevu carpet tiko vaqo o Rosi. Sa oso. O Jone yani muri, vavarau tiko yani na measuring tape. O sa vaqo, o ratou, ka qai ratou cakava, o ratou na gone mai, o ratou na drivers. O ratou qai video taki rau, qai vakauta tiko mai vei au. E, au cakacaka tiko yani ke. Osu. Mo qai sarava tiko na ka rau cakava tiko. O, dau sa mo vata kei Naimasimasi. Kila ni dau. O vaqo ni sa cuva tiko i liu o nomu ramarama, vei Jone, mataka qo, mataka nikua, qori. Qori. Na cava cakava tiko yani muri qo? Tukuna, warai kabani, au vakamesetaki tiko na balavu ni kabani ya. Isa. Au vakabula tiko yani vei kabani Jone, vinaka vakalevu sara na sema voli mai. Kena dau digitaki tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena veiyakavi taucoko sara. Ena wase ni gauna ni vakadra. Au domo ni ko, mai. Manu Dui Tagi, bula vinaka turaga na tavalequ. Qori. Sa vakabula tu yani vei kemudou na tiko na gauna vakasuka qele. Io. E vakayacori sara toka mai de, koro vakasuka qele o tukuna tiko na siga. Right. Mai Nadamole. Io. Dou bula vinaka na wekaqu mai na koro, io. Dou tiko na vakasuka qele mai Nadamole. Right. E na siga Vakaraubuka nidai. Io. Sa vakavinavinaka tale toka na koro Nadamole. Io. O Urata, na koro. Right. Isa, io. Dua na koro qo, dou sa tu gulugulu cava dredre na yaca ni koro qo. Mai vei? Mai Wailevu tale ga, e? Io. E, o Nadamole, Wailevu. Mai Wailevu. O, na vei kemudou na taukei ni Lomaloma Heights. Right. Sa vakabula tu vei kemudou. Io. Ena yakavi nidai. Vei kemuni na noda, o ni sema tu mai vavalagi. Donu vinaka. E, Australia, New Zealand, na yatu Pasifika. Right. Na yatu Asia. Toka lalawa vei kemuni na liga ni wau, matisau. Io. Keitou sa solia tu e neitou vakanuinui vinaka. Donu vinaka. Ni dua tale na vula vou, da sa qai curu mai qo. Io. Da vura yacova tiko ni qori. Ni mataka sa kavitu ni siga, sa dua tale tu na macawa. Io. Oti ya sa da na vavacere ni karua, katolu, me sa da vakadromu tale. Io. Na vula qo, Feperueri. Levu na soqo da na donu mai. Donu vinaka. Ono qo, sa na gunu, sa na caka tiko. Sa. Gunu ni, sa tu caka mada na gunu, me sa ratou ni ivuruli, tuva ulutaki na qo. Io. E, na tuva. Me tuva na kemu ulu iko. A? Tuva na kemu ulu. Na, au sa mate ga mataka. Sa vinaka mai na kemuni rairai. Io. Na, ni ta vinaka toka qo rairai vinaka. Io. Sa vinaka mai qo. Qai dua na butubutu veiseaki koto i ra ya. Na vali vo sara toka i ra qo i. Qo, turaga tai. Qo, dou biuta tu me vakananumi tu ki karua. Io. Kila ni o karua mai ka vakavulici au, e. Alright. O dou biuta tu me dou, wana kece ka dou vosa kina o raico. Io, karua na nona gatagata. Io, vinaka. Ko na balavu ga ni ka, iko. Balavu tiko ni noqu nanumi koya. Oi. Io, mo cakava na karua ni vakananumi. E, vei? Ida. Dredre Ga Mo Cegu sara mai na yakavi nikua. Qai namaka tale na yakavi ni Moniti ni macawa mai qo. Da vakavinavinaka na veitokoni vinaka nei Punjas. Win the championship. Giveaway with Punjas Flour. E, au Mika Qalabula. Mai na veidabi, vei Misa. Ni vavega vinaka. Ni kalougata.